Mashikuna, alli chishikuta charipaychi, ari, imanallata kapankichi ñukanchita uyanaku, rikunaku mashikukunapash. Shinaka kay chishikupi ñukanchipash kumpashpa katikripanchi, nachu? Kay mushuk watakupi hampi hawa rimarishpa katikripanchi. Payka ñukanchi kawsay uyaripaka ninan mutsurishkami kan, nachu? Hampirishpa, alli, alli katishpa, ashtawankarin kay watatapash kallarinkapa. Shina kashpaka Patricio mashi, alli chishi, alli shamushka kapay, yupaychani kaypi kashkamanta. Yupaychani mashi Humberto, tukuylla kay ñukanchi Radio Ilumán uyakkunatapash ña minkachiway nishpa shamupanchi kankunapa wasikunapi, nachu? Ña kay mushuk watakunapi, nachu? Pero ñukanchi rikukpika kay mushuk wataka ñukanchi 21 de marzopimi kan, nachu? Pero de todas maneras ñukanchi alli alli watata charipay nishpami tukuyllakunata ña chayamupanchi. Shinami kan, shina kashpaka kunan punllapika ña riksishpapash katikripanchi, kay chishikupika kay yurakuna, nachu? Yurakunapa samay, la energía de las plantas, ari, allichu kan, mana allichu kan, ashtawankarin chaykunatapash riksishpa katikripanchi, ashtawankarin ña yachakushpa katinkapa, ninan mutsurishkakunami kan, kay riksinkapa, nachu? Yupaychanchi mashikukuna, shina kashpaka ña kay 096 787 55 18, chaykunamanpash ashtawankarin ña killkamuyta ushapankichi, tapunkapa munashpapash. Shinaka kallaripanchi Patricio mashiku, yupaychanchi ashtawankarin ña kaypi kashkamanta, nachu? Kunanka TikTokpipash llukshinakunchi, ari, ninan famoso tukukrinki Patricio mashiku. Tukuylla kay TikTokpi uyakuktapash ña minkachiway nishpa ña saludanchi, nachu? Kunanka ña kay samay yurakunamanta rikukrinchi, nachu? Imashinata ñukanchi samay, ñukanchi hampi yurakuna imashinata ñukanchita hampin, nachu? Ñukanchi rikukpika kay ñukanchi plantakuna ninchi, yurakunaka samaytami charin ninchi, ñukanchika energía ninchi, espírituta charin, nachu? Entonces, chaymanta parlashpa katikrinchi, nachu? Ñukanchika rikunchi, nachu? Kay yura pankakunataka rikunchi, kay ñukanchi aychata hampirinkapak, nachu? Chaypika ñukanchi kay, ñukanchi samay, kay yura samaytaka rikunchimi, kay ñukanchi conexiónta rurashpa, nachu? O ñukanchika ninchimi aura nishkata rikunchi, nachu? Kay espírituta, nachu? Chay espírituka varias formas tiyan, nachu? Ñukanchi rikukpika, kay yurakunapika, kay espírituka hampita ushan. Hampita ushan parte energía o parte espiritual ninchi ñukanchi aychapi, nachu? Chaypi payka napayta ushan, nachu? Entonces, chaypika ñukanchi rikunchi, nachu? Kay hampikunaka, hampi yurakunaka, ñukanchika conexiónta shinana kanchi kay samayta mañankapak, chay samay ushayta mañankapak y hampichun. Chaytami shinana kanchi. Ñukanchika kay yurakunataka charina kanchi ñukanchi wasikunapi tarpushka, nachu? Kay ñukanchi hampi yurakunaka kallaripi rikukpika solamente hampi yurakunallami tiyan karka. Na tiyanchu karka, nachu? Cápsulakuna, na tiyanchu karka inyecciónkuna. Solamente hampi yurakunalla karka. Chaytami ñukanchika rikunchi, nachu? Ñukanchik ña sarun punchakunapi taytakunata rikunchik, mamakunata rikunchik, hampik mamakunata, nachu? Paykunaka solamente rikushpalla ña yachan karka ima unkuytata hampikrin kay yurakuka. Entonces, imata rikun karka paykunaka? Primeroka energíata, espírituta rikun karka. Entonces, chaypika imashtata rikun karka? Shukka rikun karka ña, ñachu pankakukuna diferente formas tiyan, nachu? Forma de corazón tiyan, forma de pulmón tiyan, forma de intestino, nachu? Raku chunchulli ninchi, nachu? Ña kutin shuk yurawakunaka ña kutin formas de tulluwakuna tiyan. Entonces, chaytami paykunaka rikushpami ña chayta ña paykunaka ni siquiera escuelaman rishpa na yachan karkachu, nachu? Paykunaka ni liyinata ninchik, ni escribinata, pero paykunaka solamente kay intención ninchik, chay deseota rikushpa, chay energíata rikushpami paykunaka hampin kashka. Sumak pacha mashikuna, shinaka kaypipash yarishpa katinakupanchik, ñukanchik mashikuna ña riksishpa katinakupan, nachu? Ñawpa yallishka taytakuna, mamakunaka yachaksapami kashka, nachu? Shinapash ña kaypika wakin mashikunapash rikushpa katinakupanka kay en vivopi, nachu? Yupaychapanchik. A las personitas que también nos están viendo en el en vivo, gracias, gracias por estar pendiente. Les estamos comentando ahora, estamos conociendo de a poco la energía de las plantas, o también le conocemos en el tema de la aura de las plantas, ¿no? Entonces, la energía con la que curaban, incluso ellos ya sabían, ¿no? Ya sabían, nuestros antepasados ya sabían qué planta sirve para esto, de acuerdo a su forma, puede ser como un corazón, como un pulmón o como diferentes partes del cuerpo, entonces ya esto va a curar para esto. Entonces, recordemos eso. Algo que me gustaría compartir en esta tarde también, y eso lo aprendí el año pasado nomás, a finales de hecho, por ahí un yachachik, en este caso en los cursos de quichua, en la formación de Antonio Ante, ahí comentaba, decía, no es necesario coger la planta y fregarle en el cuerpo. ¿Por qué? Dice, a veces necesito fregarle, topar el cuerpo de la persona. Dice, muchas veces eso es por morbosidad. No sé si la palabra es adecuada, pero eso así dijo él. Dice, porque el aura mismo ya le está tocando, dice. Entonces, de gana le sobamos el cuerpo, le rozamos con las plantas, sino solo tiene que ser el aire por encimita y ahí ya le está curando, dice. Entonces, hay que tener muy en cuenta, chaytapash riksina kapanchik, mashikuna, nachu, wakinpika alli yuyaytapash charin mashikunaka, wakinpika na alli yuyaykunatapash charin, nachu, wakinpika ña juyaylla warmikuna kakpika ña imapish takarishpantiman, wakinkunaka shinata uyashkanchik, chaymanta wakinpika mancharishpapash uyan, shinapash yuyaypi kapankichik, mana takarishpallata, samaywanllata ña jampirinllami nishpa nijurka, nachu, sumak pacha ña chaypash. Ari, sumak pachami chaykuna, nachu, chay yachaykunatami ñukanchik descubrimiento de América nishka, nachu, Cristóbal Colón shamushpami chay tukuy ñukanchik yachaykunata shuwashka, nachu. Chaymi ñukanchik rikushkanchik, nachu, kay paykuna shamushpa, paykuna apamurka religionkunata, paykuna apamurka universidadkunata apamurka. Pero chayka na shinachu kan, sino kaypika ñukanchik taytakunaka yapay conocimientota charirka. Ñukanchik rikushkanchik, nachu, Perullapi rikushkanchik cirujanos, uma cirujanoskuna rikurin. Imashnata yachan karka, nachu? Imashnata yachan karka paykuna, nachu? Ima ninchik, urmakpi, nachu? Shuk ayllu urmakpi umata waktarikpi, maypitak chay coágulo kakta? Imashpa, imapi chaypika, nachu, na tiyarka ni tomografía, ni resonancia, ni radiografía na tiyarka. Pero paykunaka ashka conocimiento energéticotami charin karka. Entonces, chaymi ñukanchikka rikunchik, nachu, espiritualmenteka rikukpika, ñukanchikmi Tayta Diostaka charinchik ñukanchik aychapi. Ñukanchik aychapimi Tayta Dioska kan. Na kanchu iglesiakunapi, wakinkuna ninchik iglesiapimi Tayta Dios, sino ñukanchik aychapi, ñukanchik cuerpopimi payka Tayta Dioska kan. Entonces, chaytami paykunaka solamente ima activan kashka. Activashpaka ña ñukanchik charinchik, nachu, tercer ojo ninchik. Tercer ojota ña alumbrakpika ña payka rikun kashkalla, maypita chay dañoka tiyan, maypita unkuyka tiyan. Entonces, chaymi paykunaka na takarishpalla shuk sanación pránica nishkata ruran kashka. Yurakunawan, makikunawan, paykunaka solamente movimiento energéticota, nachu. Ñukanchik, cada personami charinchik ñukanchik energiata. Pero chaytami ñukanchikka ninchik vibración. Vibración. Kunan, nachu, tukuyllakuna vibranajunchik tercera dimensionpi. Pero ñukanchikka sumak kawsashpa, alli yuyashpa, alli rurashpa ayllukunaman. Y chaypika ña quinta dimensionman ña wichayta ushanchik, nachu. Entonces, chaymi importante kaykunata yuyana kanchik. Sanadorka rurayta ushanmi sin topar. Shuk forma de sanación. Entonces, makikunawan, kay makikunapi charinchik energiata. Ñukanchik shinashun shina, ña chaypika ña energiaka ña sentirinllami, nachu. Entonces, chaytami ñukanchikka ninchik medicina energética nishkami tiyan. Entonces, chaymi ñukanchik rikukpika sarun punchakunapi, ñukanchik taytakunaka ashka, ashka conocimientoka yapa, yapami kashka, nachu. Entonces, pero ña chaykunapash ña kunan, kay watakunapi nuevo tiempo ninchik, chaykunapi ña kutinmi rikurinajun, ña kutinmi rikurinajun. Ñukanchikka sumakta napana kanchik, nachu. Kay conocimientokunaka ña kutinmi ña rikurinajun. Entonces, wakinpika na yuyayta paskashpami ñukanchikka todavía puñunajunchik. Kunanka ñami rikurinajun kay conocimiento, ña wañushka conocimientokuna ña kutin rikcharinajun. Chaymi ñuka siempre yuyaypi charini, nachu, shuk taytami nirka, nuevo Pachakutik nishkami nirka. Chaypika nuevo Pachakutikpika ña kay 2025pimi ña yaykunajunchik, chaypika nuevos conocimientoskunami ña kutin wiñarinajun. Chayta ninchik, chaypika ña rikurin jampikunapash, chay farmacia jampikunapash ña na funcionta kukrinchu ña. Chaykamanlla chayashka. Entonces chaypika ña kutin ña tikrashun ña ñukanchik yurakunaman. Ñukanchik yurakunami primera instanciapika jampika karka. Nima na tiyanchu karka. Yurakuna, mineralkuna y allpa. Ña, allpa. Kimsa. Ari, kimsa cosa karka. Plantas mandan medicina y ña kutin chay plantamantalla ña frutakunata kun. Entonces chayka imata, alimento. Entonces, yurawakuna o fankakunaka medicina. Frutaka alimento. Chashnami karka. Y chaymantaka ña kutin allpata, nachu, allpata rikunchik, nachu, barrokuna tiyan, nachu, wakinpika na riksimantami na tratamientota shinanchik, nachu, barro terapia nishka tiyan, varios barroskuna tiyan, nachu, yana barro, killu barro, izullalla, izulla, y chaymantaka ña kutin puka barropash tiyan. Entonces, chaytaka ña kutin imata shinan kashka sarun punchakunapika? Paykunaka imata nanajukpi, nachu, paykunaka primero yuyan kashka, nachu, si kay nanayka kununmantachu kan o chirimantachu kan, nada más pay. Pero si kununmanta kakpika, paykunaka imata churak kashka? Barroguta. Barroguta churashpaka ña kutin barroguka ña chirinka. Entonces chayka ña inflamacionkunataka llukchin kashka, nachu? Chashnami paykunaka hampirin kashka. Kunankaman wakin yachakkunaka shinan, nachu, chay barrokunata churan, emplastokunata churan. Entonces chashnami wacharirka kay hampi yurawakuna. Entonces, chaymanta ña kutin rikunchik, nachu, kay hampi yurawakunataka, nachu, na cada puncha charinchik, nachu, hampikunapash, nachu, ña fukurin, nachu, ña fukurishpaka tukurin, nachu? Shuk ejemplota churani: manzanilla, nachu, ña wiñarin una sola, ña fukurinki, ña kutin ña cosechanchik y chaymanta chinkarin, na charinchikchu permanente. Entonces, chaypika imata shinarka paykunaka? Chaymantaka paykunaka chakichirka, chakichirka chay plantawakunataka. Chaymanta ña kutin paykunaka tragopi churan karka. Ña chaypi ña rikurirka, ña fitoterapista nishkakuna rikurirka. Chaypika tragopi churashpaka ña tinturata llukchirka. Chay tinturaka más o menos ña payka kawsan más o menos 5 añoskama aguantayta ushan. Pero ña chay na, ña yurawakuna tiyakpika ña tinturastaka wakaychishka ña chariyta ushanchik ña cada momento, ministishka rato upyayta ushanchik, nachu? Chaymi importante kay tinturakunataka rikuna kanchik. Shinami kan, shina kashpaka ña riksishpa katinajupanchik allpa hawa. Ari, wakinpika yanka allpami nishpapi ninchik. Shuk mashiku ashtawankari Shiri Lema, Peguchemanta, ashtawankari kayka kay Wiñay Kawsay kamullapa ashtawankari riksichishpapash katijurka, na yuyarini ima watapipacha kashkapi, chaypi riksichijurka, ari, mankapi yanuchishpa, kunuchishpa, chaygutami kay mashikunaman churajurka tukuylla ukkupi, nachu, tukuylla ukkupi. Chayka allipachami kan nirka, shuk shuk nanaykunata, shuk shuk mapakunata anchuchinkapapashmi kan nijurkachika. Sumakpacha kan kay barro taripay, mana yanka nishkallapash kan. Malina kapanchi, nachu? Malina kapanchi. Shinaka mashigukuna, kaypipash shuk takigutapash uyashpa katigripanchi, chay jipa ña kuti rimarishpa katigripanchi kay chishigupi hampi hawa riksishpa. No me busques más, no preguntes por mí, porque has dejado herido mi corazón. Vete y no vuelvas más, sigue tu camino, porque mi corazón tiene un nuevo amor. Jamás, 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 no me busques, por favor. Jamás, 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 no preguntes por mí, porque mi corazón tiene un nuevo amor. Jamás, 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 no me busques, por favor. Jamás, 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 no preguntes por mí, porque mi corazón tiene un nuevo amor. No me busques más, no preguntes por mí, porque has dejado herido mi corazón. Vete y no vuelvas más, sigue tu camino, porque mi corazón tiene un nuevo amor. Jamás, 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 no me busques, por favor. Jamás, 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 no preguntes por mí, porque mi corazón tiene un nuevo amor. Jamás, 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 no me busques, por favor. Jamás, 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 no preguntes por mí, porque mi corazón tiene un nuevo amor. Shimika Ilumán uyachik antapimi uyaripan, Ilumán uyachik antapimi uyaripan. Jamás, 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 no me busques, por favor. Jamás, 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 no preguntes por mí, porque mi corazón tiene un nuevo amor. Jamás, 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 no me busques, por favor. Jamás, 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 no preguntes por mí, porque mi corazón tiene un nuevo amor. Ilumán uyachik anta. Ayllu llaktakunapak shimimi kanchik. Ilumán uyachik anta, ayllu llaktakunapak shimimi kapanchik. Mashikukuna, kay chishi pachakunapi katipanchik kay transmisión en vivo nipanchik, Facebook pankakukunapi, ashtawankarin kikinkunawan paktalla ña yachakushpa, yachakushpa ñukanchikpa hampi yurakunamanta, nachu? Ña shinaka ashakuta kay barro nipanchik kaykukunamantapash rimashpa katinakurkanchik, shinaka ña ñukanchikpa hampi mashikuwanpash kaypi ashakuta uyashpa, yachakushpa, paktalla katinchik, nachu? Tapuykunata charishpapash, kikinkunaka kay Facebook pankakukunapi killkamuyta ushapankichikllami, nachu? Shinaka mashi Patricio, katipay. Chaymanta ña parlanakurkanchik, nachu, kay ñukanchik allpamanta, nachu, kay barro terapiamanta, nachu. Chaypika rikunchik, nachu, kay ñukanchik yura hampikunaka maymantata llukshin. Allpamanta, nachu, allpa pachamanta, nachu. Ñukanchik rikukpika, allpa mamaka mama kan, nachu. Chaymantami ñukanchikka hampirinchik, chaymantami mikunchik, chaymantami ashka, ashka yupaychana kanchik, nachu, ñukanchik pachamamata, nachu. Y chaymantaka energíata payka charin pachamamaka, nachu. Na shinallachu kan. Chaymi ñukanchikka chay ñukanchik pachamamawanka parlana kanchik, nachu. Energía, nachu, espírituta charin, nachu. Chaypi ña rimanchik, nachu, Jesucristo ninchik, Dios, nachu, Alá ninchik, chaykuna, nachu. Chaymi energíakunaka ña expresarin ñukanchik allpa mamapi, nachu. Chaymi rikukpika, nachu, kay pachamamapimi ña yurawakunata ña tarpunchik, nachu. Chayta ña tarpushpaka ñukanchik wasikunapimi charina kanchik, nachu, yurawakunata hampirinkapak, nachu, ima nanaykunapi charishpapash ña hampirita ushanchikmi. Na kanchu necesario, nachu, primera instancia nanakpika cápsulakunata upyana, chaykunakari ashka peligroso, nachu. Ñukanchik rikukpika, nachu, más tóxicokuna, pero ñukanchik ña rikukpika ña kutin yurawakunapika shuk dosis adecuadoka ña hampin, nachu, nanaykunata anchuchin, nachu. Entonces, chaypika ñukanchikka charipashun ñukanchik huertos medicinalesta, nachu, kay chaymanta hampirinkapak. Pero ñukanchikka shuk energía, alli yuyaywan, alli sentimientowan, ñukanchik alli conexiónwan ñukanchik yurakunatapash wiñachina kanchik. Ñukanchikka ña cambianami kanchik ñukanchik yuyaykunapi, nachu, vibrana kanchik, nachu, ña alli yuyaykunawanlla ña vibrayta ushanchik. Pero wakinpika, nachu, wakinkunaka cólera purinakunchik, nachu, ñukanchik ayllukunawan, ñukanchik mamakunawan, ñukanchik taytakunawan, nachu. Chaytaka na shinanachu kanchik, sino ñukanchik alli yuyashpaka ña chaypimi ña ñukanchikmanka ña shamun, nachu, sanación, ña ñukanchik aychaka si alli yuyashpa, alli pensamiento charishpa y alli ayllupi napashpaka sumaktami kawsashun. Sumak pacha, shinaka chaymantami nipanchik, nachu, ñukanchikmantaka allita shinashpa, tranquilo nipanchik kana kapanchik, ashtawankarin ña ñukanchikpa uku, ñukanchikpa espíritu, ari, ashtawan alli parashka kachun, nachu? Shinapash ashakuta kaypi ninakuparkanchik, kay huertos orgánicos wasipillata charishpa, chaypika ima imatallata como básico nipanchikman charita ushanchikman? Chaypika, nachu, ñukanchik rikushkanchik, nachu, wakinpika, nachu, básicotaka llanténta charina kanchik. Ah, ya. Llantén, nachu, warmi llantén ninchik, chayka antiinflamatorio kan. Ya. Nachu, wakinpika, nachu, waktarinchik o nanan, nachu, ari, ari, yapata llankanchik allpapi, nachu, chaypika llanténta charina kanchik, warmi llanténta. Chaytaka ñukanchikka imapata upyana kanchik? O músculokunata nanakpi, wakinpika, nachu, uhukuna hapikpi ña upyayta ushanchik, nachu, chay llanténta. Chaymantaka ña kutin shukpika ña kutin especialmenteka charina kanchik menta yurakuta. Kay menta yurakuka antiespasmódico y antivíricomi kan. Imata payka ruran? Chayka ña kutin ñukanchik, nachu, mikunchik, nachu, algo llashata mikukpika wiksawakuna punkin, wiksata nanan, nachu, digestiónta na alli ruran. Entonces chaypika shinallata ñukanchik mentakuta charishpaka téta rurashpa mikushka kipaka upyayta ushanchik, nachu. Ah, ya. Chaymanta ña kutin ña ninchik, nachu, wakinpika, nachu, ña kutin kirukunata nanan. Ari. Ari, kirukunata nanan. Chaypika ña kutin kay anís estrelladota charita ushanchik. Ya. Ñukanchik wasikunapi, pero chayka na wiñankachu. Pero chaytaka rantishpa na yapa valorchu, ari, nachu. Chaytami ña kutin anís estrelladota ñukanchikka ña akuyta ushanchik, nachu. Akuyta ushanchik, ari, chay anís estrelladota. Y chaymantaka ña kutinpash rikuyta ushanchik shuk antibiótico naturaltaka, ña kutin ajota. Ajo. Ajo. Maymanta upiana kanchik ajota? Si de repente, nachu, diarreata kukukpika, ña yuyana kanchik, bacteriaskuna yaykushkami kanka yashpaka, ña ajota upiana kanchik. Y ajoka, ari, como antibiótico, nachu, uhukunapipash upiayta ushanchik, nachu. Chayka imata shinan? Sinchiyachin ñukanchik sistema inmunológico nishka, chay ñukanchik defensakunata ña kutin wichiyachin. Y chaymi ña kutin ña ñukanchikka ña yanapashun ñukanchik aychata. Chaymanta ña kutin charinchik ñukanchik wasikunapika, nachu, wakinpika, nachu, mal de orinata kun. Mal de orinata kukpika ña kutin ñukanchik huertopika charina kanchik tsinita. Tsini. Ari, tsini, nachu, llama tsini ninchik, uchilla tsini ninchik, o wakra tsini, nachu. Ishkanti, pero ashka napanmi wakra tsini, wakra tsinimi napan ashkata, nachu. Si ñukanchik charinchik infeccionkunata, o de repente, nachu, yapata alergiakuna llukshikpipash ña kutin ña upiayta ushanchik llama tsinita. Entonces chayta ñukanchik huertokunapi chariyta ushanchik. Y chaymantaka kunan punchakunapi rikunakunchik, ashka, ashkami unkunakun, unkunakun. Imamantata unkunakun? Kay ñukanchik vacuna COVIDpa nishkatami churarishka kanchik, o churarishkanchik, wakinkunaka na yachaymanta, pero ñukanchikka yachashpaka na vacunarishkanchikchu, nachu, uchillamanta ñukanchikka na vacunarishkanchikchu. Entonces chaypika kay vacunaka imata karka? Arma biológica. Entonces chaypaka imatata ña kutin ñukanchik huertopi tarpushun? Rábanota. Ari, rábano, nachu, chay uchilla rábanoku, nachu, tiyan, nachu, ensaladata shinankapa. Y chay, ari, pukakuta, nachu, chayta pikashpa, chay yakuku shuk menos media hora o una horakuta chay asha yakukuwan sakishun y chayta upiashun cada tutamanta novenariokama. Entonces chayka imata yanapan? Yanapan kay metales pesadosta, chay churashka hidróxido de grafeno ninchik ñukanchikka. Chay hidróxido de grafenoka ñukanchik aychatami kuchushpa rin. Corazonta kuchushpa rin, hígadota kuchushpa rin, riñonta kuchushpa rin, y chaymantaka ñukanchik yawarta kuchushpa rin. Chaymi y cancerkunapash rikurinakun, ashkata rikurinakun. Entonces chaymi yanapashun, nachu, mashikuna, yanapashun, rábanokuta chuskukuta pikashpa, media horakuta sakishun yakukupi y chayta upiapashun 9 díasta. Pero chaymantaka ña kutin charina kanchik ñukanchik huertopika cilantro nishkata, nachu? Riksinkichikmi, culantro nishpami riksinchik. Entonces chaytapash upiayta ushanchik, chaypash yanapan kay vacunata llukchinkapa, chay metales pesadoskunata yanapan llukchinkapa. Importantísimo kaykunata riksichinchik, nachu? Wakinpika na, kaypika, kay programaka na kanchu, na, ima ninchikka, pakankapak chay conocimientokunata, sino kaypika yanapankapak, tukuykuna liberana kanchik kay vacunakunamantaka. Liberashun. Forma de limpiezaka tiyanmi. Cilantrota churashun shuk cucharakuta pikashpa, litro yakukupi timpukukpi, y cúrcuma shuk pedazokuta rallashpa, y chayta timpuchishun durante 5 minutos, y upiapashun tukuy punchakuna litro litro durante 6 killakama. Y chaymantami chay vacunakunamantaka liberashun. Na ñukanchikka locomantachu ninakunchik, sino ña científicamentemi ña kayka ña comprobashka, nachu. Chay tayta malokunata shinashka, nachu, farmacéuticokuna ninchik, chaykunatapash ñami ña carcelman churakrin ña. Entonces ña ñukanchik ninchik verdadkunaka llukshinakun ña wayraman, ña llukshinakunmi. Entonces wakinpika ñukanchik, nachu, ninchik, ñukaka maldadta rurani ñukanchik turita o ñukanchik ayllukunata, na shinanachu kanchik, sino chayka ña shuk ratokullata pakayta ushanki. Y chaymanta verdadka llukshinkallami, mashikuna. Entonces chaytami ñukanchikka yachachinchik, nachu, kankuna picharichun chaykunamanta. Sinoka imata shinan chay vacunakunaka, arma biológica nikuni, nachu, na shinallachu kan, sino na pichakpika unkushpa, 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 unkushpami rishun. Y chaymantaka ña waklishpa, yawarkuna waklishpa, kuchurishpaka wañuytapash ushashunmi. Chaymi importantísimo kaykunata shinapaychik. Y chaymanta wakinkuna riksishpaka, nachu, dióxido de clorota upyayta ushankichik, nachu. Kayka na kanchu nada de tóxico, na rimanakunchikchu kay hipoclorito de sodiota, sino dióxido de cloroka charinmi dos moléculas de oxígeno y una molécula de clorito nishkata, cloratota. Entonces kaytaka upyashun y chaymanta picharishun. Shinallata imashnata upyana kanchik chay kaytaka? Kaytaka 20 ml ninchik, 20 ccta churashun litro yakukupi y chaymantaka cada hora 100 mlta upyana kanchik durante 6 killakama. Imashnatak kayka pichan? Kayka oxígenoka yaykun y oxidashpa, oxidashpami chay metales pesadoskuna, hidróxido de grafitokunataka anchuchin, mashikuna. Shinami ñukanchikka kaypi willachinchik nachu, willachinallatami yanapanakunchik nachu. Ñukanchik obligacionka yachachina, conocimientota, nuevo conocimiento ña shamunakun kay dióxido de cloroka, nuevo conocimientomi kan nachu, patentekunataka charin nachu, mashi chinokuna patentashka, shuktaka cáncerta yanapankapak, y shukka ña kutin kay rejuvenecimiento shinankapakmi kan. Ya. Shinami kan nachu. Pero ña yurawakunata ña willachinakunchik nachu, maykanta charina emergenciapi ñukanchik upyankapak. Ari, shinapacha, shinapacha, ashtawankarin kaypi ña uyanakuparkanchik, ashtawankarin llantén imapatak alli kan, shinallata tsini, anís estrellado, menta nachu, shinallata kay rábano, cilantro, ashtawankarin ñukanchikpa ukukunata depurashpa kankapak nipanchik. Pero mana kunan upyasha ña kayapaka alli kani nachu, sino que tawka punllakukunata upyashpa katina kapanchik, ña kayka shuk hábito shina kana kapan, chaymi ña ñukanchikpa hampikukunapash chayashpa, chayashpa kapanka. Ari, kaykunataka, no sé, kikinkuna rikunakuk, uyanakuk mashikuna, wasikunapi charipankichikchu, imata ashtawan charipankichik. Por ejemplo, kaypi ña mashi nikuparka, ashtawankarin kay menta alli kan nachu, wakinpika wiksakuna alli kashpa, imakupash, shinallata kay hierba buena nishkakutapash uyashkani nachu, wakinpika nachu chirimanta wiksaka punkinlla, wakinpika chaykukuna payman kay hierba buenapash alli nishpa riksichin nachu, mashiku. Ari, paypash yanapan nachu, hierba buena, menta, chaykuna ashkata yanapan nachu, pero más seguridadta científicamente ña rikunchik nachu, na yanapashkaka menta kan. Allita yanapan nachu. Ah, ya. Ari. Allipacha, chaytaka na yacharkanichu, como un tecito shinaka upyan kariyan ninachu. Shinapash ña wiksakukunata iman wakinpika punkishka kakpi chaykukunata allichinkapak mana nachu. Shinaka kaypi, bueno, wakinkuna igual tiyanrami, por ejemplo, manzanilla maymanta charinchik, ña ayllullaktakunapi kawsashpapash, wakinpika kay ñakcha sisakunata iman charinchik nachu, kayka ña kutin heridas nipanchik, kaykukunata ashakuta como ama, mashtimi, infección kaykukunata kushka kachun kan nachu. Shinaka ashakuta kaypipash ña killkamushpa katipan, nos dice: "Buenas tardes, disculpe, y para el dolor de barriga y la diarrea, ¿qué es bueno? Porque ahorita me parece que estoy con un virus, esa enfermedad, estoy con dolor de cabeza y fiebre", nipan nachu. Chaypika tapuymanchari nachu, vacunarishkachu kan kay covidpa. Si vacunarishka kakpika chay virusmi ñukanchik sistema inmunológico, ñukanchik defensakunata bajashpa rin nachu. Pero na vacunarishka kakpika, primeroka diarreata harkarina kanchik. Ya. Diarreata na harkakpika, diarreaka deshidratacionta kun. Yakuta golpeta llukchin ñukanchik aychamanta. Chay deshidratacionta hapikpika shuk hipovolémico nishkaman tikray ushan nachu. Entonces, importantísimo, primero rikuna kanchik pielkuka normalchu kan o mana normalchu kan. Pero si diarrea kan, deshidratacionta kuyta ushanmi, más o menos punchapi 10 diarreata kukpi o más. Entonces, chaypika imata upyana kanchik? Shukka, suero caserota. Imashnata rurana kanchik? 8 cucharadas de azúcar, 1 cucharada de sal y una pizca de bicarbonatota churayta ushanchik. Litro yakukupi. Chayta upyana kanchik, cada 5 minutos upyana kanchik. Y chaymanta ña kutin rikunchik, ña kutin si ñukanchik rikushkanchik sal marinata. No sé si uyashkanchik, pero ñukanchik ña sarun programakunapi parlashkanchik kay sal marinata. Entonces, sal marinata charishpaka, 1 litro yakukupi churapashun 1 cucharada de sal marinata. Chaypika ña suero oralta ruranchik ña. Suero oral, más que suero oral, gushtu, gushtumi kan kay sal marina churashka litro yakukupi. Entonces, chayta upyayta ushanchik cada 5 minutos, kay sal marinata litro yakupi churashpa. Entonces, más que suero oral. Entonces, payka imata shinan? Virusta wanchin, bacteriakunata wanchin y alcalinizan ñukanchik aychata. Imata nin alcalinizacionka? Alcalinizacionka ñukanchik ukutami pichan. Pichakpika, ukuta pichakpika, chay viruskuna o bacteriakunaka yarkaymanta wañunka. Chaytami shinan kay sal marinaka nachu. Ari, ya. Shinaka uyanajuk mashigukunata, kikinkunaman ashtawankarin kaygukunata willachipanchik, nachu? Shinaka uchalla kaygukunata rantipaychik, sal marina, por ejemplo, rantita ushapankichik, wasipillata charita ushapankichik, kaykunaka na waklinchu, nachu? Na waklinchu chayka, salka. Incluso ña wakinpi kutin irkiyashpa, ña kutin a la mano charinchik. Ña kutin chayshuk kay suero oral, nachu, nishkakuna tiyan, chay frascokuna, chaykunataka rantinkapara rina kan, valishkapash valishka kan, shinapash wasipillata rurayta ushanchik. Si ahorita no tenemos sal marina, ya escucharon, 8 cucharadas de azúcar, una cucharada de sal y una pizquita de bicarbonato. Chayguta ña upyayta ushapankichik, de momento para, pues, hidratarnos, ¿no? Ari. Entonces, chay diarreakunapika atento kana kanchik, nachu? Ña nijuni, nachu, vacunakpimi kay ñukanchik defensakunata bajak, y chaymi ña kutin de repente, nachu, imagutapash mikunchik, y chayka ancha y ancha chay ñukanchik cuerpoka. Entonces, chaymi nijurkani, nachu, rabanota upyapashun 9 díasta. Chaymantaka ña kutin cilantrota curcumawan upyapashun 6 killata. Pero kan charishpa dióxido de clorota riksishpakari, chaypimi antibiótico, antivírico, antiparasitario y anticancerígenomi payka kan. Payka, kay dióxido de cloroka 333 unkuytami hampin. Kaypika yuyaytami paskana kanchik, nachu? Na rimanajunchikchu kay hipoclorito de sodiotaka. Cuidado, chayka venenomi kan. Chayka ña kutin desinfectankapa ñukanchik pisokunata, bañokunata. Kayka medicinatami rimanajunchik, nachu? Ajá. Entonces, chayka kay dióxido de cloroka tiyanmi shuk libro. Libro Salud Prohibidami shutirin. Pay chaytaka killkanmi Andreas Kalcker, shuk científico, 12 añostami payka investigarka imashinata hampin. Y chaymantaka kay COVID shamukpi, kay pandemia shamukpimi, ña shuk organización mundialta formarkanchik ñukanchik a nivel del mundo, COMUSAV Mundial nishkata. Entonces, chaypimi ashka medicokuna ña capacitacionta chaskishka y paykunaka ña yanapan kay hampiguwan. Wakinpika ñana creenajunchu, nachu, medicina químicapika. Wakinmi ña kayta ña rikushkanchik pandemiapi, nachu, imata rurarka. Entonces, vacunakunata llullashpa churarka, venenokunata churarka. Entonces, chaymi ñukanchikka ña rikuna kanchik shuk, na alternativa, sino medicina originariata rikuna kanchik. Ya, ari, sumak pacha, nachu? Shinaka ñukanchikpa ayllu llaktakunapi kaykunataka charinchik makipi kimiklla. Wakinpika imashina ninajupashkanchik mana yachashpa rutushpa ña anchuchinchik, nachu? Ña wakinpika kaykunata, kay raíz nipanchik, kaykunamantapacha ña anchuchishpa katinchik. Shinapash ashtawankarin mashigukuna, pachakunaka yalishpa yalishpa katin, ñami kay willachi pachakunaman ña llukshishpa katina kanchik. Shinapash, doctor mashigu, ashtawankarin shuk mensaje final nipanchik kaygukunawan puchukashpa katipashun. Yupaychani mashi Angie, y kay ñukanchik programata ña pushashkamanta, nachu? Kaypika ñukanchik kanchikmi kay Centro Médico Jambi Wasi, nachu, Otavalo llaktapi, nachu? Chaypimi ñukanchik atencionta kunchik medicina alternativa, medicina naturopática y medicina andina ninchik. Y chaypika charinchikmi, nachu, medicina general, medicina alternativa, ñuka shinani chaykunata, y chaymantaka naku medicina ocupacional, charinchik hakuk tayta, partera mama, charinchik fisioterapista tayta ninchik, nachu? Wakinpi, nachu, nanan, wakinpi, nachu, imatapash, nachu, fakirinchik tullukunata, nachu, chaymanta ña kutin sinchiyachinkapak, y chaykunata charinchik, nachu? Y shamupankichiklla, nachu, ñukanchikka kanchikmi de 9 de la mañana hasta las 4:30mi chayta atencionta kujunchik, y sabadotaka ña kutin chawpi punchakamanlla, nachu? Yupaychani mashi Angie, kay ñukanchik programata apashkamanta, y tukuylla ñukanchik radio uyakkunatapash yupaychanchik kankunapa wasikunapi yaykuchishkamanta, ña kutin kayshuk miércolestami kankunawan kapashun. Yupaychani. Yupaychani mashi Patricio, ashtawankarin ñukanchikwan paktalla ña katijushka kan kay sumakkunamanta, nachu? ¿Cómo se puede tomar el rábano? nijupan kaypi. Ashtawankarin ñalla kutichishun kutinpash, ñukanchikpa Ilumán uyachik antata uyanajuk mashigukuna. Pero kaytaka kaparkami, 9 punllakunata upyana kapanchik, ya. Ya, mashikukuna, shinaka ña riksichishpa katiparkanchik mashikukuna kay chishi pachakunapi. Bueno, nos vamos al espacio publicitario y volvemos ya en la recta final de todo el programa Ñukanchik Kawsay. En 106.7 FM, inicio del espacio publicitario. Ña tikramupanchik, willachik pachawan kallaripanchik. El agua, recurso vital en nuestro planeta. Sin embargo, su escasez es una realidad preocupante. Por ello, utilízala con responsabilidad. No abras un grifo innecesariamente. Procura ducharte en pocos minutos. Si detectas daños en grifos, tuberías o conexiones en tu hogar, repáralas inmediatamente. Recuerda que una pequeña fuga puede desperdiciar cientos de litros de agua. Y ten siempre presente que el uso adecuado del líquido vital puede ahorrar valiosos litros de agua cada día. En Cotacachi, juntos por el cuidado del agua. Un mensaje de la Administración del Vivir Bien. Autorización número 639, CNE, Elecciones Generales 2025. La Escuela de Conducción del Sindicato de Choferes de Otavalo te ofrece una formación integral y de calidad. Obtén tu licencia profesional tipo C y ábrete camino hacia nuevas oportunidades laborales. Secciones de estudio: matutino, nocturno y fines de semana. Contamos con modalidades presencial y virtual. Clases de conducción 100% prácticas. Examen psicológico y psicosensométrico gratuitos. Matrículas abiertas hasta el 4 de febrero de 2025. Dirección: Otavalo, ciudadela Imbaya, Miguel de Jijón y León, vía a Selva Alegre. Contactos: 2926 540, extensión 101. O síguenos en nuestras redes sociales. Bueno, llegué, empecemos. ¿Qué lugares me visitar en Imbabura? Hola, en Imbabura puedes visitar Zuleta, Peguche, Cuicocha, Chachimbiro, la Ruta del Vértigo, Atuntaqui, la Plaza de Ponchos o Cotacachi. Perfect. ¡Qué diversidad en una sola territorio! Si vienen de tan lejos, ¿qué esperas para conocer toda la belleza de Imbabura? Primer Geoparque Mundial del Ecuador. Prefectura Ciudadana de Imbabura. Autorización número 597. CNE, Elecciones Generales 2025. ¿Buscas telas de la mejor calidad para tu empresa de confección? Gamatex te ofrece la mejor selección de telas importadas e insumos en el norte del país. Gamatex kuskapika tukuytami taripankichik pishilla kullkipa. En importadora Gamatex encuentras telas para invierno y verano con una gran variedad de ítems, hilos, cierres, botones y todos los accesorios que puedas imaginar para la confección. Gamatex, los precios más económicos del mercado, porque somos importadores directos. Nuestros expertos están listos para asesorarte y ayudarte a encontrar la tela perfecta para tu confección. Visita nuestro local principal en Otavalo, calle Sucre y Salinas, junto a la Plaza de los Ponchos. Contactos: 09 91 28 98 10. También al 09 67 30 49 71. Importadora Gamatex, creando moda. Yanapankapak shuyanakupashunmi. Más transacciones, más oportunidades de ganar. ¿Ya conoces nuestro plan de recompensas? Es muy sencillo. Cuantas más transacciones realices con tu tarjeta Visa Virgen del Cisne o a través de nuestros canales electrónicos de la cooperativa Virgen del Cisne, mayores serán tus posibilidades de ganar premios al instante. Compra en línea. Realiza pagos y transferencias. Haz todas tus transacciones desde la comodidad de tu hogar con nuestros canales electrónicos. Transacciona más, gana más. Cada movimiento te acerca a grandes premios. Participa ahora y sé uno de nuestros ganadores. Porque juntos crecemos. Promoción válida hasta agotar stock. ¿Buscas tecnología a tu medida? En Supertrónica Computación te ofrecemos una amplia gama de productos: laptops, impresoras, monitores, sistema de vigilancia, puntos de venta y mucho más. Además, contamos con un servicio técnico especializado para la reparación y mantenimiento de tus equipos. Nuestro equipo te asesorará para encontrar la solución perfecta para ti. Visítanos en Ibarra, Olmedo 831 y Oviedo, o contáctanos al 096 992 107 0 o al 096 991 646 3. Supertrónica te conecta con la tecnología. Maestro, ¿ya acaba la obra? Sí, vecinita, cuando los dueños lleguen de viaje ya debe estar culminada. ¿Y dónde consiguieron estas cerámicas tan bonitas? Yo también quisiera para mi casa, pero seguro lo traen de muy lejos. Al contrario, vecina, todos los materiales los encuentra aquí cerquita, en Espacio Ferretería. El cerramiento, la casa de tus sueños. Todos los proyectos de construcción son posibles trabajando con Espacio Ferretería. ¿Está de viaje? No detenga la obra. Espacio Ferretería trabaja con su maestro de confianza, ofreciendo beneficios y descuentos en sus compras. Espacio, gran variedad en materiales de ferretería, productos para acabados e iluminación en general y decorativa. Todo en un solo lugar, en Espacio Ferretería. Visítanos en Otavalo, Panamericana Norte, a 500 metros de la entrada de Peguche y dentro de la ciudad, en la calle Quito y Atahualpa. Espacio, luzca su casa al mejor precio. En Ilumán FM, fin del espacio publicitario. Willachik pacha tukuriparka, katipanchik mashikuna.